Taowa ülam ja ngaohu teinangki. Teman moilan-e jaiye ngohyang hemphei, teman moilan-e shinge ngohyang hemphei, hatüo ngao, taowa ja ngaohu teinangki. Yopnok me, yeshe kema-a, nok me, apu ke nyuchi me jiya puye teman-e, tah kuh, talei she hipak pi me hatüo nyüonang üne, teman-a hatüo ngao jainang hüyangpoi. Tenyihpu hatüo kahtoknyu-a lan she menge taipu hatüo kahtoknyu ne mengtüohpu te, kuhpu hatüowa teman jingne she, nyihphepu toishao jane, no, daily activities ja li-e hatüo ki-e tainang. Üne, kuhpu-a teman-e, kuhpu she shingne yo-ok. Üne, kuhpu-a, kuhpu she teman-e, ngene yo-okpu hatüo jen ja me teman ngohnang. Tüokhei, taowa tia hatüo me, ngaohu teipu-a Kahwange teman te phapu hatüo ngaokhüm 10 me, tet shepupa me, ja nyanyange ngohnang, Woitei üpong 20 üliang 15 me, nange tah kuh she yo-ok maya hatüo nyanyange ngohnang. Kuhpu she iwante, hanghi te nyiknangki. Teman-e kuhpu she iwante-a mihnok te ongyange tüo mepu toi menge winyange, yeshe kema-a mihnok te ongyange tüo mepu toi lüm kuhpu, yeshe kema-a ülao kante taiyange hatüo toi menge winyange toi yahpu hatüo te shaha teman-e kuhpu she hatüo ke nyiknang hüyangpoi. Aope teman-a hatüo kuhpu te laiye tailakkei hatüo kuhpu-a nang jingne yejepu mi toi nange yahpu ni meng kema-a hatüo kuhpu ngohnang. Üne, mi te phalak toi lüm, hatüo ja nang yak me hipak lao linge, angyahpu yoi hatüo shonne phayahpu yoi hatüo, kuhpu me omnang she, teman-a hatüo ngenang. Tia taowa, üjingha ngaohu teipu-a, backdoor appointment. Taowa hatüo me, ja ngaohu teinangki. Hangne, teman, hatüo kahtoknyu te laiye taiwante, backdoor appointment hatüo kuh-e shinge ngin phei sakyange yahpu, yeshe kema-a shaha babulan phei haoyange, tokphei me yakjai phayange, teman kam tüopu hatüo lili tia teman te wongpong ne mengtüohpu te, üne teman te meitüohpu te, hatüowa kuhpu ne teman-e ye-i, üne hatüowa kuhpu she teman-e ine yuhu, hüyangpoi. Kahwang shishao me, hatüowa kuhpu yo me ja ngohnang, üne hatüo te Kahwange yemong, teman moilan-a hatüo shinglak ngohnang. Üne phapupa hatüo kahta-a, iye shipu, minmei, yeshe kema-a ye-elopu, tüonang pei, üne yahpupa, no, yahpupa iyo, yonge toloimei, mongmei, saji kahtoknyu, toihenan, semen lamphi me, iya hanghi yahhu hatüolan khongkongpu, tüoyange, mongmeiyange ngohnang pei hüyangpoi, tei tüoya. Kahwang shishao me, moinyi-e, ünu jaki-e, omteki. Kuh-e, tokphei yikhang me, kahtalan te shinge ngin phayange, shaha babulan phei ngaoyange, sakyange, nang jingne yejepu hatüo kuh-e yahyange, nang toloimeiye, hatüo me mongmeiye, hatüo me chingmei yenangpe, iye shipu yenangpe, no, ye-elopu yenangpe, mi shishao me shita ngai phapu yenangpe, ngohlei ma-a. Kahwangma ne educated ne mengyange, kahham me hoihelai yaoyange, yeshe kema-a hatüo lampa me khalap shemyange phapu hatüo me pa hi, iye shipu hatüo me, ye-elopu hatüo me, shita ngaipa-e, kahtalan shishao me, nang üyin hüyange tao üyin-a, saki ne menglak hatüo me pa hi ngohnang, aohipa yahhu teinangki. Üne hanghipa yahhu teinangki, kahtalan shishao me. Mane, kahtalan shishao me iye shipu, üne kahtalan shishao me üyin saki ne menglak, üne kahtalan shishao me leppu ja ne menglak, hatüowe shiyongpu ngohnang. Teman-e aope hatüo kuh-e yahlakkei. Teman-e kuh-e yahpu, Tetngao üpong 20 üliang 17 me ja nyanyange ngohnang. Laplowe yahpu hahyinge kahta te meinang hapoi, shonne yingngohpe hatüowe ju me phei ne pongnang. Nange backdoor appointment tüopu, hatüo shinghei ngin phei, yong toloimeiye ngohnang pei, nang yonge sangpu yenangpe ngohnang pei. Nange hanghi hahhu, hatüo hahyange ngohnang pei. Nahalan te hanghi phahu, hatüo phayange noksa me mongmeiye ngohnang pei. Hüyangpoi hatüowa sa apu jingne hei meinang she inang. Üküm ne hatüowa yo-ong wünga hah ngohwante, phei taopu kih-e, phei pongpu kih-e, balu, no, teman nyik hah ngohwante balu taopu kih-e, yo-onge mengyange haolak ja she, Kahwange teman te jao shi-e iyange ngohnangki. Üne, hatüo backdoor appointment yahyange, teman yo-onge toloimeiye, sa-a teman toloimeiye ngohnang pei, sa-a teman mongmeiye ngohnang pei. Hüyangpoi, hatüo kaiye, teman-e jin tok te jin peilak hatüo moiman, jin tok te jin taopu hatüo moiman, hatüo takkepa hi teman-e late tamnang, teman huyim hayimlan te ngoiye, taowa shepu hatüo moiman takkepa hi teman-e late tamnang. Tüokhei, tenyih sa apu hatüo jingne teman-e kuh-e yahyange, sa apu jingne teman ngangwante, teman toloimeilak, shangyange toi yeling hupe, ne wanglam yengaipe teman-e toi ling hupu, hatüo kaiye, kuh-e yahpu kaiye, Kahwang mongshih tampu. Üne, jin tok te jin taolak hatüo moiman takkepa hi latyange, üne hatüo me saki yenang, hatüo kahtalan te leppu ngao ilak hatüo jane yemeng okpe teman ngohlei ma-a. Khakshuwa ngohyange, Kahwang wün jaiyange, nang üyin hüyange tao üyin hatüowa saki ne mengpu, üne moiman ne mengpu, hatüo Christianlan japong ne menglak yang. Aoyin kahtalan lai nyawa shoyangki hüyangpoi, linglak ülam mang taopu ngohnangki, numan jingne she taowa lai ja hatüo ke ikening, taowa Laihem 128 üliang 1 mepu 2 ngoiye. Kahta aoyinne Youngwanpa ngao jai, aoyinne i ngaokeng phang me ngoh mongmeilak. Nang yakke shange lingpu me nange ülek hahlak. Nang mongmeilak hüyange hatüowe nang te jalone tamlak. Yonge meipu hatüo ngao ja ngohnangki. Aoyin kahtalan Kahwang wün jaiye ngohnangki iman mongmeilak. Üne iman yakke shange lingpu me, nang yakke shange lingpu me, nange ülek hahlak, nang mongmeilak, hüyange hatüowe nang te jalone tamlak she, yonge meipu hatüo moiman ngao teman-e ngenang tüokhei. Kahwange phapu hatüo moiman me jalonpu Christian üyin ümeilan japong ne pa hi meng ha. Kahwange teman moilan te moiman-e tampha.